Iyeke iyeke ọvbokhan mu nẹ, iran kiss, iran play love. So ọ gha rre line, ne ima na ta vbe avan vbe ẹre na, ọ ma rre line, cause ọ rre iwinna, ọ rre line na vbene a guan na, iran kiss. Ọda ọvbokhan ẹre jobọ, ẹkue ne ọ yobọ kan ye wẹn. Ọ khian, ọ wẹ you wan do, ọnii ọta ne ọ ya nọ ẹn. Maybe ọ na kẹ ẹre, ọ wẹ irẹn wẹ ẹo, ẹrriọ ya ta. U vbe je gbegbe wẹ a vbe ku, a vbe kiss, ọ wẹ ẹo. Ọ wa mu for how many years? Na yẹn na i do a complain jọ, wẹ yẹn ghi sẹtin. Okhuo ni, ọ wẹ na, ọ wẹ irẹn te vbe aro ni yẹn vbe shave ẹre, ni yẹn vbe shave eto ne ọ rrọọ egbe de. Brother mwẹ, e record na hẹ o. Baba God wey dey heaven, ọ ghe mwẹ. I play ẹre. Emwi ne ọ si ẹre ni na record ẹre, I ọnii ye rre ẹmwẹ ne u talọ ma mwẹ, cause I ma je ya rre, ne I mẹ ke na ka bọ ta ladian ma the whole world, okay? I je. I kpẹ ẹre, cause ẹvbo ya rẹn wẹ, ọmwa na ka na rẹn. Ọ si ọna na wẹ, iyẹn ma ọnii, iyẹn tobọ irẹn guan. But ọ vbe ẹghẹ ne ọ sẹ, ọ wẹ ọ vbe ẹghẹ ne ọ sẹ, irẹn tobọ irẹn do muẹn ladian vbe live video. Irẹn tobọ irẹn do ta, ne uwa ya danmwẹ emwi ne irẹn pass through for many years. Ẹrọ ma si irẹn, ya khian arọ ma sẹ ẹre vbe kue, iran vbe kiss, iran, ọ vbe nọ wẹ you wan do. Wẹ irẹn tama wẹ, this one no dey romantic. How you go just tell me say you wan do? At least wẹ ne I je, ọ wẹ ọ ne I je sexy. Ọ khian lẹ ga ye evba ni ya na, ẹ wẹ, ah, my wife need am. Ọ wa nẹ ye wẹ you wan do? Ọ wẹ irẹn wẹ, which kind language be that one? Ẹ je emwi ne ọ sexy. Enepo, enepo, vbe a te enepo yi. De emwi na te enepo yi, ọ wẹ ẹ je emwi ne ọ sexy ne enepo ghẹ. Oke ukpe wẹn, ọ do ladian vbe emwi ne ọ sexy. Ọ wẹ na, ẹgbẹe na wẹ ne ọ do mu igho jọ uhunmwu. Ọ wẹ, yẹn gha mu igho jọ uhunmwu. Yẹn gha mu igho ye uhunmwu, ọ gha ya mu igho jọ uhunmwu, bẹ yẹn khian naked ma rẹn vbe bed. Ifua. Because, wa, emwi ne ọ si ẹ, brother, i record ọmwa. Ghẹ, ọna e 77. Ẹghẹ ne u na guan, I na mu ọnọ na da ẹre, because ne I mẹ ke na ya jere, I ye vbe ya vbọ. So, ẹ ji ukpọn ne ọ sexy ne ukpe mu, e mẹ ke na ladian vbe udu. Then, akhara ghẹ, ẹ kue ne irẹn loda ro wu irẹn. Then, ẹ lovbiẹ ye bed. Ọ gha lovbiẹ ye bed, ọ ye ẹwu, ẹ ba nuan. Iyeke iyeke ọ mu ne irẹn. Evba ni na nọ ẹn wẹ, inu minutes u gbe, ọ na wẹ irẹn gbe sẹ 10 minutes. I na wẹ sure. Evba ni na werriegbe vbe nọ ẹn wẹ emwi wẹ kpọlọ a. Ọ na wẹ fọ hin, vbene irẹn ya ghe emwi irẹn ọ kpọlọ. Rẹn ma wẹ ẹgun mwẹ na nọ ẹn wẹ, video ẹre gun mwẹ, mẹ sẹ vbe gbọ ni, ọ mu picture gun mwẹ. I mẹ sẹ nọ ne ẹgbẹ ọta ni, because ọ gha re iyeke iyeke, wẹ ne kherhe, ẹ wa iyeke, ne kherhe ọ wa odaro, ẹhẹ, ne kherhe rhiẹnrhiẹn vbe odaro, ẹhẹ, ne kherhe iyeke ọ na rhiẹnrhiẹn, ọ sẹ ni na nọ ẹn wẹ, emwi wẹ kpọlọ a, ọ na wẹ ọ vbe kpọlọ kherhe, ọ gha watch mwẹ, emwi ne ọ sẹ, ọ wẹ ne uwa vbe guan yọ. Iran wẹ ne imẹ advice na wẹ, ẹo, mẹ a mu ẹn ladian ne emwa guan jọ, mẹ ma emwi ne imẹ a ya rhie ibude nuẹn, cause okhuo na biẹ mẹ a nẹmwẹ. Na, e government iran ghi pay ne ọmọ, ọ wẹ iwinna ne irẹn winna, irẹn ghi ya koko emọ. Irẹn ghi ya koko emọ. My people, mẹ te vbe, I ya te vbe tama, ya wa vbe te vbe tama ne ọ mu picture gun mwẹ, ọ wẹ, it's not a new thing. But mẹ la nẹ nọ ghe emwi ọmwa vbe, you know, mẹ yo ni mẹ i bẹghe ni, ẹni emwi ọmwa vbe, ma ghi yo ni bẹghe, ẹo, cause a wa nọ, ma yo ni bẹghe. If not, iwẹ ne ọ mu e picture rre, ne I ghe vbene ọ kpa lọ sẹ ne ọ ma na ya ku, ne ọ ma na ya. Na, emwi ne ọ rhie vbe sọ ne imẹ vbe uwẹ re, ọ wa vbe kha wẹ ne ọ time ne imẹ mu okhuo. So let's go there. Ma ta ẹre na vbe avan na, I so na wẹ, e 10 minutes kherhe egbe, maybe e 10 minutes ọ ma vọn ẹko. Mẹ ma rẹn o, wẹ, a miẹn ọmwa ne ọ rri evbare ne ọ bu, a miẹn ọmwa ne ọ rri evbare ne kherhe. Ọmwa ọse mwẹ ọkpa, ekuyi eha, ọ emwi zẹ, ọ wẹ ẹko vuọn irẹn, wa miẹn ọre wẹn, ọ de vbene ọ ghẹ, eghuma ni ne magician, erriọ wa ja, anytime ya miẹn ya bẹghe ọse mwẹ, vbene imẹ je, ekuyi izẹ ne imẹ re, ọ sẹ 50, ẹko ke vi mẹ. U bẹghe ẹre gha gbọn ya ọkpa. Ọ wa rri ekuyi izẹ eha, ọ rhie miẹn ogho ọkpa, ọ wa wọn amẹ, ọ wa ijo rẹ ko vọn mẹ. But ọ ghi mẹ ekuyi izẹ 30, 40, de I rhie miẹn ogho ne ọ sisẹ ba ẹre, I ke do wọn amẹ, ẹko ke do vi mẹ. So, agbọn ya ọkpa. De 10 minutes ne ọ ma vọn ẹko, brother. Emwa ne ọ ghi ya vbe, rẹn vbe mwẹ egbe problem na, u vbe ladian, u vbe do tae wẹ, ah, mummy Iyore, mẹ vbe mwẹ egbe problem na for good how many years? Ọvbokhan mwẹ, ọ wa kharọ khian, ọ khuikhui o, ọ fọfua o, rẹn ma rẹn de ta, a kharha ẹre khuikhui, ọ fọfua, rẹn ma rẹn. Vbene ikhuo, sister mwẹ, do watch mwẹ. I ka settle uwa nẹ vbe ẹdẹ ọkpa, bu mianmian. Vbe ẹdẹ ọkpa, I ọ ma si gba nẹ ne imẹ guan ye ẹmwẹ uwa. Vbene ikhuo na gualọ okpia ne ọ gha gun iran gbe okiekie vbe owa. Heo. Ọre ni ne ọ rre ọvbaro ni, ọ re khan wẹ, number two, ebo ẹre na, ọ mwẹ ebe. Ebo ẹre na, ọ fi imoto, ọ mwẹ iwinna. Ẹ wẹ ediọn mwa, ne ọ bu ẹre wẹ a ghe vbene ọ mose ẹre, half-caste. Ọvbokhan wẹ na, igbe a gia nọ. U tie mwẹ, ne I ka guẹ guan nẹ. Ọ ma na sa mwẹ sẹ, ya fa ya wẹ vbe na. I like ọmwa with three children, u do a maltreat ọmwa. U khian vbe tama ọdafẹn wẹ, wẹ imẹ vbe ta wẹ imẹ wẹ ikpia Ẹdo ma. Dandan ne imẹ ke ta vbe program na wẹ ikpia Ẹdo ma yi. Ne boy ni na ta wẹ Benin person no go do wetin, wetin he do give his girlfriend. Ẹ ti mẹ rhie unu. Dandan ne imẹ ta yi, ẹ ti ta wẹ, emwi ni. Dẹghẹ ne imẹ ghi ya ta wẹ ikpia Ẹdo ghe ikpia Ẹdo ma, I ma mwẹ ẹghẹ ne I ya ta o. U na gha vbe ba mwẹ ọghe. Wa da mwẹ ya settle vbe owa. Ẹ ma rẹn emwi ne uwa guẹ ni, ẹ ma. Vbe I ru uwẹ, I ma ta wẹ ikpia Ẹdo ma o, Osanobua mwẹ guan ye dan. Emwi ne I ta, vbene a miẹn ikpia Ẹdo nẹ ma, erriọ a miẹn ivbi eghọn nẹ vbe ma. So, I no dey inside the gibiri mẹ o. No, na call ẹre. Bluetooth mode. Say make come meet me. Make me find woman for your husband. Wẹ ye vbo yi? I nọ bu uwa vbo yi? Brother mwẹ, u mu phone nẹ. Ọ ma na mu call, I ke mwẹ ne a ta. Uwa mu phone ọvbokhan wẹ. Ọ ma na pick a call before I will know what to say. Because it's not good. Brother mwẹ, do watch mwẹ, u ma pick. Sister mwẹ, wa wẹ ne u confess ma ọdafẹn wẹ. Wẹ vbe ne I ta na, do watch mwẹ, confess ma ọdafẹn wẹ. Ne u mieke na mwẹ peace. Because ovbi Ẹdo nọ, a confession ne u confess ma mwẹ, be secret. Confess ẹre ma ọdafẹn wẹ, ne u mieke na mwẹ ọghọghọ. Wẹ vbe ne I tama wẹ na, confess ẹre ma ọdafẹn wẹ ne u free ẹre vbe bondage. Because imẹ ma na ta confession ni, oghian mwẹ a wu. I ma na ta ẹre ma ọdafẹn wẹ, oghian mwẹ a wu. Do ma na rẹn na nu wẹ. So, ọdafẹn wẹ I ke ọ wu nu imẹ, wẹ I confess ẹre tobọ uwẹ ma ọdọ wẹ direct. I oni tọ. Cause I ma na confess ẹre, mẹ a vbe avbe ọmọ ne okpia, a vbe do ẹre vbe da mẹ. A ma ghi gbe ughughu vbe lele program mwẹ vbe akhuẹ. Confess ẹre ma ọdafẹn wẹ. Ne ọ mieke na rẹn odẹ ne ọ je vbe life wẹ. Ne ọ mieke na find a way ọghẹ. Wẹ vbe ne I tama wẹ na, confess ẹre ma. Ọ mẹ tie wẹ na, brother, ma pick a call. And ọ gberra na, I give you a message na nẹ. Tama wẹ, a confession ne ọ confess ma mwẹ, wẹ ne ọ confess ẹre ma wẹ. Wẹ vbe ne I tama wẹ na. Ẹ o, ẹ ma, unu ma ọdafẹn a na họn. Wẹ ne ọ confess ẹre ma wẹ. Cause anytime I ya bẹghe wẹ, I mwẹ peace. I just want to tell the whole world today. Cause normally, vbene ọ confess emwi ni ma mwẹ, ọ suppose ni tie wẹ, I tie irẹn, ma werriegbe ta, I rinmwian wẹ, I gu ẹre rinmwian wẹ. But I keep it. But I bẹghe wẹ, udu mwẹ ọ mwẹ wa, wa, wa. So, I free ma di mwẹ nẹ vbe na. Confess emwi ne u confess, uwẹ emwi ne u confess ma mwẹ. Confess ẹre ma ọdafẹn wẹ direct. Wa ho ne marriage wẹ gha mwẹ peace. Because wa wa kpọ vberriọ vbe ẹvbo ebo, uyinmwẹ ne uwa guẹ. Vbene uwa gu, wa ya ji ikpia do khian okpia ne winna winna, Osanobua ne ọ rre ẹkete, enikaro, ọ khian zọ vẹ ju uwa ya egbe. I tama uwa ma, ẹgun mwẹ guan o. Because a confession ni ọ kẹkẹ gbe, ẹgun mwẹ guan o. Confess ẹre ma owa wẹ, I mu okhuo na owa wẹ, ọdafẹn wẹ nọ. Confess ẹre, tama emwi ne u ru. Cause ovbi Ẹdo nọ, don't take your husband like other people, eh? Ovbi Ẹdo nọ, ovbi Ẹdo nọ. Ovbi Ẹdo nọ, ovbi Ẹdo nọ. Ọkhọn ne ọ gha ru uwu uvun na wọ vbe nini, ọ must to ladian. Confess ma ẹre. Wa fian, u ma tama mwẹ, ya na erhunmwu jọ nuẹn. I gha ba wẹ ẹre, Osanobua wẹ vbe Osanobua mwẹ ne iran fi mwẹ ọwẹnrẹn. I sẹtin ba wẹ. As far as ovbi Ẹdo nọ, wa must to diguẹ, u confess ma ẹre. Confess ma ẹre o. Mẹ gha ta emwi ne uwẹ ru, e di owọdi ma, iran ma hi nuẹn. Confess ma ẹre. Ọ wẹ ọkpa rre uwẹ, wa bun vberriọ. Ọghe ni kẹ, ni kẹ ye rre owọdọ, ni kẹ ma kpa, but wẹ, since wẹ gu wẹ a kpa na ni mẹ mu okhuo nẹ, so wẹ ghi ke kpa, u confess ma ẹre. Confess ma ẹre, okay? Wa ta, unu wẹ wa ya ta, u ma na ta, because emọ ni, I ma ho ne ọ kpala ye uwẹ rre, I ma ho ne emwi rhọkpa wẹ ọkpa, confess ma ọdafẹn wẹ, confession ne u confess ma mwẹ. Cause anytime I ya miẹn da yan boy, I mwẹ peace. Osanobua wa tama mwẹ wẹ, vbọsiẹ ne I ma na tama boy na wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Vbọsiẹ ne I ma na settle uwa ne I tama wẹ wẹ ne u confess ma ọdafẹn wẹ direct, I yan owẹ ẹghẹ ne u do. So, ẹ mọ ita, ẹhẹn. Brother mwẹ, ite ne a ta nẹ, tama wẹ wẹ ne ọ confess. If you say, u be mommy yore, no problem. But those children, I don't want make something happen to them. Confess to your husband. Okay? Confess to am. Wetin you tell me, tell your husband. Ọ si eni na wẹ iran rhie uwa vbe ẹvbo ebo. Wa ni ma ma na, wa do a sẹ ne ikhuo, ikhuo ne ọ mu egbe owọdọ. A rhie ikhuo ya ni mu egbe owọdọ, iran ma miẹn ọdọ. Ikhuo ya ni mwẹ uyinmwẹ, iran ma miẹn ọdọ. Ni vbe miẹn ọdọ ne ọ rrọọ ediọn, ọmwa ya ya rọnmwẹ, vbene ovbi ọkhan ni wa mose sẹ, ẹgboma gbe ọ winna. Wa confess, ẹhẹn, I ma rẹn u lose owẹ, cause since wẹ ovbi Ẹdo, u ma emwi ne ọ ya gbe ẹ, confess emwi ne u do da ọdafẹn wẹ, vbe adesẹ owa ne uwa fọn wẹ vbiẹ, confess ma ọdafẹn wẹ. Confess ma ọdafẹn. Ọ na ẹmwẹ ke na, I si le gberie. Mẹ wa rọ ọdafẹn wẹ ye ke. Wa confess. Wa confess. Hello? Hello. Hello, Osaẹtin wẹ. Enikaro tọ kpẹre. Ewa tọ. Ọba tọ kpẹre. Isẹ. Kọ ye. Mama, ese gualẹ ofo ẹkọ ke ye. Wa na tọ ye. Mẹ wẹ wake up ma. Huh? Mẹ wẹ wake up ma. Wa ye wẹ bo wa iwu na khuo ka wa mu wa. Why na ifian? U gha ifian na? Ọ na khuẹ khuẹ nonsense. A e ta vbe ne ọtẹn ma ya free ye vbe ekena mu eji. Wa do ta lẹ vbe wake up. Are you crazy? Wa do de fi ọmọ rẹ, ọ na vbe khuẹ emwi. Iran ni wẹ wake up, wa ma ya tie ẹre vbe Facebook. Wa miẹn okpia ne ọ ma, wa ye obọ ghẹghẹ mu iran. Wa ye obọ ghẹghẹghẹ mu iran. Ivbi ẹre iwẹ ne iran ya mu ne ukpokpo wa, iran ya mu ne emwi ọvbehe. Okpia ne ọ ma, iran rherhe miẹn okhuo ne ọ ma. Eo, Osanobua, ugbẹnso, okpia ne ọ ma, iran rherhe miẹn okhuo ne ọ ma. Iran rherhe miẹn okhuo ne ọ ma yeye. Hello, Mummy Jolly. Osaẹtin wẹ. Come, Mummy, congratulations for God mercy. Osaẹtin wẹ. Come, Mummy. Lahọ, wẹ ne dọmwa ne ọ bu owa, ọmwa ne ọ vlọ ghe program na vbe trust. Lahọ, wẹ je wa wọn kpare ọmwa sẹ otọ. Ya wẹ gbe, egbe ma na, ọ na bu owa fua vbe cha other way. Ẹwẹ tie Osayemẹrẹ. Tie doctor, ọ ne ọ rhie ne ọ bu Osayemẹrẹ nuẹn. Hello, tie Osayemẹrẹ or u tie Pedro. Nẹ doctor ne ọ rhie ne ọ bu iran nuẹn. Madam Osayemẹrẹ tie ẹre. Wọ, ẹ vbe rhie ọwẹ gho, so far u settle ẹre. Kọ. Whether Madam Osayemẹrẹ or Brother Pedro. Ẹghẹ mu okhuo mẹ na rẹn, ọ mwẹ ẹghẹ ne I ya wẹ, ya wẹ ne I wa vbe wẹ, ẹ i fọsi. Vbene imẹ wa je na, ẹ i winna okhuo na mu ne ọmwa mu imẹ na. Vbene a ya sẹ vbe ọtẹn mwẹ na ne mose mose, ne ovbi ẹre ya wu je accident, e mẹ je na. Ọ wa ma mu ẹre rhirhi, ma mu ẹre, wẹ na wẹ ne ọdafẹn wẹ bu imẹ adẹ ne imẹ mu okhuo nẹ, okpia ne uwẹ biẹ ọmọ eha na. Agianbibi ni vbe ọghe Osaẹtin wẹ ghe, Osaẹtin wẹ ọba atọ kpẹ ọmọ. Mummy, lahọ, wẹ lahọ, ima appointment, ima appointment. Oghọghọ wa miẹn iye ita. I na wẹ okpia ne okhuo ne ọ ma appointment vbe week na. Mẹ, ma vbe mwẹ akhuẹ. Ẹhẹn, akhuẹ mẹ ma appointment. Okpia ghi ne okhuo ghi nọ ne ọ ghi ma appointment vbe week na, oghọghọ ma ya miẹn vbọ. Ne ọ to ima ne ọ lekhu ima, ima ya dekun. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ. Again, I'm gonna confess. Woman, I confess. Because you know why I want make you confess to your husband? Because of your children. Your children too dey beautiful. Confess to your husband. I no know why prick e no come dey belleful una nowadays. How can a woman go say 10 minutes no dey belleful am? I no know. Me, I no fit tell una say me belleful, 'cause our body no be the same. You know? Ẹlẹmọ ne ya to kpẹ ọba adọfẹ. Nigeria. Ẹyin na mu igbolo ọdọ na, ẹro ga ne Osanobua wẹ ne ma tete ya wa. Uri kpọn ẹre a ghe na. Uri kpọn ẹre a ghe ni wina. Ni wina ni ma so anti a ghi ya ghe uri kpọn ẹre. Uri de ru me ya ghe ni, permanent stay na, ni ma di ni ma, 'cause ma di ni ma apply. Ọ ghi mu ọmọ. Ẹ wọrẹ Osanobua gha wẹ nuẹn. Ya wa advice wa, ma bẹghe uwa ya ne ọ wa rre ẹvbo ebo. Ne ọ rẹn ghẹ, ọvbokhan wẹ, ubẹghe wẹ, wa ye obọ kan vbe ugbẹnso, ọ si egbe vbe bed. Every 3, 3 months, wa ya wẹ test. Wa rhie iran lele egbe ya wẹ test. Ẹmwata Osanobua wa tama uwa. U gha ghe wẹ u ru ekpakakpaka vbe owa, u gha wẹ ne uwa do play love, ọ wẹ ẹo, u gha wẹ ne ọ kiss uwa, ọ wẹ ẹo, wa ya wẹ test, there is something going on. There is something going on. jẹ emwi ne ọ khian ladian, wa re ne kherhe. Because ikhuo ne ọ disi ikpia, ọ rẹrẹ ẹre nọ. I ma i nọ, I wa do sa viọ nọ na khian ẹgbẹ, didi ma ya ma dele yan na. Usa ka vbe na khin na miẹn mẹ dẹ. Ah, onikpia vbe tu imẹ vbe nọ vbe tu wẹ. Ne iran wẹ blood test ye emọ ne iran miẹn mẹ, ne iran wẹ ọghe iran. Iran dẹghe egbe, egbe ọkpa wẹ ba vbọ, ọ re ya ẹdẹghe ọghe iran. Ne iran wẹ blood test. Osaẹtin wẹ mọ mi. Osaẹtin wẹ, ọghe blood test ni. Hello, I danmwehọ. No, sebo, sebo share. Osaẹtin wẹ. Ẹmwẹ ọghe 30 minutes na gha ta, e the girl ya confess ẹre. But emwi ne imẹ tama rẹn, sisi ebo ẹre ni ekokobiri nọ, kokobiri nọ tọn ọka. Ọghe obọ ẹre na mobọ dọ ọka, ọka wa.